Tutu ni hata sian bona ni raja i marga Simatupang. Di hita na liat na lolo, na pungu di son dongan sahuta. Tingki partutuan hami na rara i. Dijabut au si bagan di tuon. Jadi mangkatai do hami tingki, molo khas Batak i paling hot sada. Jadi molo tung pe adong kado, ulos, na kamandar i, pangido persan. Alai anggo khas Batak i, ulos do. Jadi songon i ma tulang. Ala sian pangalapan ma nuaeng parjolo kan. Pangalapan. Songon i ma di angka tungganengku saluhutna. Dos ma roha ni tungganengku, tu ise ma hasahatan ni ulos na marrambu. Anggo ulos na tahatai sude, dapotan do hita sude. Au sian hulahula tama jauh. Hasuhuton. Ala dua do ulos na marrambu nangkin, naeng sipasahaton ni hulahula Tumeang, Simanungkalit. Boha molo dos roha ni angka hulahula nami, hatopan ma tu anak ulos on sada na marrambu, hatopan tu boru na marrambu on. Ala dua do ulos na marrambu sian hulahula Simanungkalit. Sada. Dua hulahula. Ulang do, pangalapan. Antong sian Simanungkalit sada do. Sada. Ya, antong sian Simanungkalit muse do, sada. Gabe dua. Kita nami do. Iya. Dua persi ni tulang. Iya. Dua ma na marrambu. Bapak bae do tulang. Jadi sian tulang kerong tu nama. Tumbe tu angka tungganengku on, hasahatanna. Dok pamarmusi roha angka tungganengku on. Antong songon i ma, Bang. Jangkau ma ulos i. Molo ma di ulos i hami naung ganup roha dapotan i. Alai hasangkotan. Tadi tak sonok. Dia do angka pahompu. Oh, iya, betul. Iko ni ma da do manga. Dang boya ma. Alak mahudul nasida di ajakkom na ulang. Ajakkom na. Pangalapan do. Dang do beda tulang. Jadi songon on ma songon i, amang. Pangidoan ni dongan sahuta dohot beremu. Hata hok hamu.